Moin. Ik lees jüm hüüt ene Geschicht vör, de heet: „Weten jüm, wat Lookismus is?“ Ik heff dat bither ok nich wüsst. Dat is natürlich wedder so'n engelsch Woort un heet so veel as ankieken oder utsehn. Un dat betreckt sik op uns Lief, op uns Statur. Un sodennig hannelt sik dat üm dat körperliche Utsehn, na dat sik de Minschen denn ok en Urdeel maken. De Menungen von de Minschen gahn dor wiet utenanner. Woneer is en Minsch to dünn, to spackelig oder woneer is en Minsch to pummelig, to adipös? Jedeen von uns schall dat mit sik sülvst utmaken. Op jeden Fall stüern wi Minschen aver global un ok bi hier in Düütschland jümmers mehr op en Gesundheitsrisiko to. Wi Minschen warrt jümmers pummeliger un bringen tonehmen mehr Hüftgold op de Waag. As wenn wi Minschen nich al genoog Probleme hebben. Wi eten eenfach to veel un ok nich dat Richtige. Wi leven veel to ungesund un bewegen uns to wenig. Uns Mahltieden hebben eenfach to veel Energie. Dat Problem, dat sünd uns Supermärkte. Kiek di doch mal dor üm, wat dor allens so in de Regale stahn deit. De leckerfritzigen Woren, de kiekt di all an un seggen: „Hm, lecker, nimm mich mit, kauf mich.“ De Industrie produzeren ok jümmers mehr Produkte, de von allens veel to veel hebben. To veel Zucker, to veel Fett un to veel Sult un ok veel to veel Kohlenhydrate. Un wenn dat allens in en 400 Gramm Pizza binnen is, ja, denn mutt man sik doch nich wunnern, dat sik uns Lief as so'n Hefedeeg opplustern deit. Irgendwann kümmst denn ut de Hamstermöhl överhaupt nich mehr rut. Denn is dat to laat. Dat vele Fett anfreten is jo noch nich mal dat Leegste. Wat dorna kamen deit, is jo noch veel leger. Denn stellen sik nämlich Diabetes un Nerenversagen in, un ok dat Hart fangt an to mucken un kümmt denn ut'n Takt, un opletzt kamen böösartige Tumore hinto. Ja, dat gifft aver ok Lüüd, de warrt nich klook. De is allens schietegal. De seggen sik: „Ik leev jo man doch blots eenmal, un dat will ik geneten.“ Tja, un wenn dat so to laat is, denn wunnern se sik, dat se ehren Moors nich mehr ut den Stohl hoochkriegen. Denn is sachs de Stohl to lütt oder de Achtersteven is to breet, un bi't Opstahn nehmt se den Stohl eenfach mit. Irgendwann denn waken se aver doch op, un denn wüllt se ehr Punnen wedder looswarrn. Un denn kann dat nich gau genoog gahn. Denn schall en Magier de Kilos wedder afzaubern. Dat gifft villicht aver ok en Middel, de den Speck vernichten deit, so as en Unkruutvernichter. Aver natürlich ohne Nebenwirkung. Man kunn jo eventuell ok as so'n Karnickel denn blots noch an Grööntüüch rümknabbern. Un dat ewige Nachtwannern an den Köhlschrank, dat mutt denn aver ok opholen. Dat Beste is, den ganzen Kassen ünner Stroom to setten. Un wat is mit all den söten Kraam? Dat muss an besten in en Tresor wegsluten. Un dat Allerbeste is, veel slapen. Denn wenn een veel slapen deit, denn kann een jo ok nich keen Eten to sik nehmen. Un dorüm heet dat denn jo ok: „Wer schläft, der sündigt nicht.“ Över Dag denn ok noch veel Water drinken, denn schasst woll sehn, wo gau de Punnen purzeln. Denn all halv Stünn to'n Waterlaten op Tante Meier gahn, un dat bringt dien Lief ganz schöön op Draff. Dat geiht aver ok nich mit reellen Dingen to. Toeerst sorgt de Industrie dorför, dat de Minschen all övergewichtig warrt, un wenn dat nix mehr to verdenen gifft, denn dreihen se eenfach den Spieß üm. Hüüttodaags seggt man dorto denn ok Game Changer. Nu hebben de Wetenschoppler wiss un wohrhaftig en Supermiddel herstellt, mit dat een so gau mal 10 bit 20 Kilogramm an Gewicht verleren kann. Disse Medikamente, de egens för Diabetiker herstellt worrn sünd, warrt jümmers mehr ok för övergewichtige Minschen verschreven. Dat Middel warrt aver nich von de Krankenkass betahlt. Dor mutt een jeden Monat so bummelig 300 Euro betahlen. Dat is richtig. Toeerst betahlt man düer dat Eten un achteran dat Geld för de düren Sprütten. Wat vele aver noch gor nich wohrhebben wüllt, dat sünd wedder mal de Nebenwirkungen, de uns Lief op anner Oort un Wies to spören bekamen deit. Dat mutt jo ok jede Minsch mit sik sülms utmaken, wodennig he sien Lief piesacken deit. Ik warr mi op jeden Fall gesund ernähren un veel bewegen. Un denn mutt ik den Köhlschrank ok nich ünner Stroom setten. Un för all den söten Kraam finn ik sachs ok noch en Eck, wo ik dat versteken kann. So, schönen Dag wünsch ik jüm. Tschüss.